इदु जंगो लिंगो दीक्षा काकंदेवल किशन राव महाराज, दाने इदु संस्थापन मुने ताकसेर सुख दुख करिकीवाल मानव गण संस्थान अध्यक्ष रघुनाथ साहब, दाने मंचनगा मंतिर संदिरे दगको दीक्षादारको, जंगो लिंगो जंगो दायको संदिरकु नावा जय सेवा। आंदे नंगडल वेहतेर कि पेदलको दारी मरट पूरा अंदाज अनि बतल अंदाज नंगडल उंदी सारी वेहतेर। ये गोष्टी वावटे गड़ी गड़ी बिहेर वेवालिक जागंगा बिहेर माकु इंके बेरे बोरे वेहता सेलेर। ते गोष्टी उंदी जोका मिराट मीगा एत्ता पाहजे, बची रहते लिंगो जंगुर मरती दे। ये गोष्टीने पूरे नार नाट पंगे मासी ना जातितुन पूरे चैतन्य केवालिर मिराट, बात संदर्भंगा इंतन। दाने नांडल वेहतेर, नाटुन येस बरकत सेले। बाइक मंता, दादालिर मंतेर, सक्केडालते पोड़सोनाल वावटना काम किंतेर कि पीर मनी वड़ी मनी बच्चोर येदी मनी तोद्रेक नडी पीसी इन तेदांतेर। अति मला अच्चोरे। उंदी पक्का गवर्नमेंट रुपया किलो पेरेक सींता, मरमिन कोटा सींता, संदी सीता, निकुन करू सायवक नेने। नंग बारी हिनो वावट केतिर का गिरे नाटुन येस बरकत सेलवके बारी हिनो, उंदी जोका अर्थम किंट मिराट। नना वेहवाली गोष्टी उंदी जोका सोंच किंट मिराट, आलोचना किंट। सक्कडाल पोड़सोनाल येदी मनी पीर मनी वड़ी मनी वावटने, वावटन सोत्तेके मला अच्चोरे। इके ते गवर्नमेंट संदी सींता। निकुन रुपये किलो सींता, मरमिन सींता, रैतु बंधु सींता, निकुन ऋण माफी सींता, बैंक लोन मेरे। नंग बारी हिनो। इद उंदी गोष्टी ख्याल अंता, ताजो बगा सोड़ता, बगा मोले माता वेहतेर तडोल। मुनेरा मंदा दादा, इच्चो साल कीता। उंदी पक्का बेहतर है। दाने उंदी उंदी बगा सूड़ा, हेल्थ विषयम नगा इंजे इंतेर। पौष्टिक आहार आंगनवाड़ीगा सींतेर। आंगनवाड़ीगा पौष्टिक आहार सींतेर। नार नाटे आशा वर्करको काम कियालासी डॉक्टरको आंतेर। बगा सूड़ा उप केंद्रालको मंता। लास्टुन बतल इंतेर? रक्तहीनता। कोइतुरगा नेत्तुरे सेले। बाइक सोंजी रिम्सनगा पुट्टा पुट्टा सासेर मंता। मैं नेत्तुर बारी सेले, मोदोडूरगा बान मंता। नी भक्ता तिनवाल सेले, ऊर भक्ता ही सेले। वोसी फुल नॉर्मल डिलीवरी आंदी। नेंड हेल्थुन गिर बरोबर सेले। इके बाइकुन व्यवसायमुन बरोबर सेले। सूड़ाट, आलोचिंचट तक मंतटी वाले। आने मला विद्यार्थी का व्यवस्था नगडाल निकुन बतालो बीपीटी पेरेक सींतेर साडंगा आश्रम स्कूल। बोना मंता आश्रम स्कूल? प्रति मावुरलासी आश्रम स्कूल। वो बोल भी तो कोइतुन सींतेर फ्री एजुकेशन। बचवीर आईपीएस, बचवीर आईएएस तक फ्री तक तंगन पेस्ते? सेले। म्हणजे कागज सोत्ता। सूड़ाट उंदी उंदी जागा निचुंगी कि जंगुबाई जंगु दादालिर मंतेर कि पेन मुलाद का बत्ता फोटो निंची मंता, मावा मंता कि बोना मंता। अति गिरे हिगिटालिके माकु तेरता पाहजे। मावा पेनको मराट सेवा कियाना। इच्चोर संदी कीकाट, नेंड आगे तो सुधरा मायार। नेंड बारी हेतु की सुचवीर जन वातिट। जातितुनगा मिराटे हीरा माणिक हीरा। संगठन रोचर पटेल साहब, दीक्षा गुरु। चिगन मंतराव एडवोकेट साहब निन्ने केंद्रगा मत्तोर, कोर्टनगा पेशी अटेंड आसी वातोर। जय आदिवासी। प्रति उंदी जोका तिरियांतोम, बग्गै तेक आगा दांतोम। प्रति उंदी जागा दांतोम, मावुर करियाना करियाना करियाना। अज्जुन वेरी बान वेहांतोम क्या? तम्मुरको तेरते गिर आगरसे माक नौकरीक वानेक दानो। सूड़ाट मिराट, विचारे माट, जातितगा मिराटे हीरा, मिराटे प्रति नाटुन सुधरी कियालासी नेंड मुने वातिट, ते प्रति नारदुन मिराटे सुधरी कियाना, बचोर लंग मंदना, भवन बान मंदना, इंकेन पेदोलको वेहतेर, पेदोलको विचार बद मंताय, अद विचारतुन मुने वोकाट, असके माकु येस बरकत मंदार, निवा हेल्थतुन चोकोट मंदार, निकुनो खेती कामनगा चोकोट आयार, संदितुन निवा पिल्लाल, बतलो कांडीर पेडी समदिरे हुशार मंदानिर। काबट्टी इदे टाइम अवसर मंता, पूजा कार्यक्रम मा उंडे उल्लेखी मंजी मंदा। काबट्टी इर समदिरे उंदी जोका विचारे मासी मिराटे जाति सुधरी कीवालिर, मिराटे समदी निमे के जंगुबाई जंगु दादालिर समदिर हीरंग आसीकुन जाति मुन्ने वोकेर दांतो पाटु नमो संद्रा उसी मना तो ई संदर्भंगा वेहचेर समदिरकु जय सेवा। सिद्धिकसतगा वातुरूरु मावुर जंगुबाई आने लिंगु दालिरु, आने इंके उपस्थित आतुर मावुर महाराज किशन महाराज, इदु दीक्षातुन ताकुसवाल मावुर कुमरम भगवंतराव साबुंकु, आने ई दीक्षातोर गण संस्था अध्यक्षलु आत्रम रघुनाथ साबुंकु, आने इगा मत्तुरूर मावुर तगुलोकु संदिरकु जय सेवा, जय जंगो, जय लिंगो। विद्यलु तगुलोकु वेहतेरु, रीति विचारते बान ताकना, बान मंदना इन्बा, टाइम गिर आसे मंता, अदिनलासी वेल्ले वेहवाकने रेंडे गोष्टिंगु। इदु नवखंड पुट्टता शंभु महादेवना वारसुक मावटु। इदु शंभु महादेवल वारसत्वंगा वातादु इदु दीक्षा इंजे वेहतेर मंतोर। बारितेके मा पेनकु यादितगा अर्तनके जंगु अनि लिंगु पेनकुन बाहरी तेंसी रीति विचारते ताकना इंजेके 12 वेनकु इते पेनकिनाल वेन तयार केसी माकु रीति विचार वेहमड़ आता। अद रकंगा तोल्लेतल इच्चेल ताकसेर मंताट। नडुम बगाते रीति विचारते सिल्लुरो, ऊरक बरकत सिल्ले, काबट्टी नेंडु मीकु टावै, आईएएस ऑफिसर मावुर मड़वी तुकाराम साहब गिरे इदे जंगो लिंगो दीक्षातेने मुन्ने सोत्तोर आंदुर। तोल्ले राजलिरु, तोल्ले वडिल गिरे इदे दीक्षाते मुन्ने सोंजी बतलाई बरकत हीरा मोती कास्तेर। काबट्टी ई दीक्षातुन मुन्ने वोयना इंजेके मन कीसेरके।